Bon. Mbote ya beno batata na bamama. Beto vandi me kusala nzonzolo yayi na ndinga ya Lumputu, awa beto commencer kusala yau na ndinga ya beto mosi, ina beto ke bokilaka Kikongo, ha? Na ndinga ya beto mosi ke bokilaka Kikongo. Beno me tala mutindu beto me sonika, Fédération ya Kongo me kusalama imeni. Fédération ya Kongo me salama imeni. Ni ina beto ke banda nzonzolo ya samu na inki beto me zola kusala yau na Lumputu, ndinga ya bantu ya insi ya nzenza, mpe kusala yau na ndinga ya beto mosi. Samu ti ntangu ya nkaka, ya ke lombaka ti beto kusolola na ndinga ya beto mosi. Bubu yayi kilumbu ya 13 na ngonda ya ntete, na mvula ya mona yayi beto me kukota, ina beto ke tuba mvula ya 2025. Ha? Kilumbu ya 13 na ngonda ya ntete, na mvula ya mona yayi beto me kukota, ya 2025. Beno zaba ti ya vandaka ntama mingi beto sololaka na ndinga ya beto mosi. Mu vandi kuzola kusolola na ndinga ya beto mosi na kilumbu yayi ya 13 na ngonda ya ntete ya mvula ya mona ya 2025, samu ti ya ke kilumbu ina kimpeve ke ya kukula, ha? Kimpeve ke ya kuzangama, kimpeve me kukota, ya kukula, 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 kukula. Beno zaba ti na ntangu ina, ngonda ina ba ke tubaka ngonda ya kulunga, ha? Ke kutelamaka, kuzangama na mpimpa nyonso. Ni kilumbu ina bankaka ya beto vandi kulomba ina ba ke na nsatu ya yau, ha? Samu na kutwadisa bwala, kutunga dikanda, kusadisa dikanda, ya vandaka kilumbu ina ba ke lomba lusakumunu na Mfumu Nzambi ya Mpungu, na babana ya bau, mitekolo ya bau, mpe bau mosi. Kilumbu ina ba ke lomba kubumba dikanda, kukanga bwala, kilumbu ina ba ke kulomba busina, bubote, kiminu. Kilumbu ina ba ke kulomba nkatudulu ya babimbevo na kati ya makanda. Ha? Ni ina batata ya beto vandi kusadila, bamama ya beto vandi kusadila. Ntangu ina ba ke kupesa babana ya bau na Mfumu Nzambi ya Mpungu, ha? Ni kilumbu ina ngonda ke vandaka ya kuzangama na dizulu, kilumbu ya kimpeve ya nene, bankaka ya beto vandi kuzaba diambu yayi nyonso. Bon, beto bantwenya, mingi na beno kuzaba mambu yayi ve, samu ti beno kukota ve na kusosa kuzaba inki ya zola kulongisa. Munu Pongi, mfumu ya beno na kati ya Fédération ya Kongo, mama ya munu vandaka nganga ya nene, kusadisa babantu, kubikisa babantu, kuwangula bampeve ya imbi, kupesa lusalusu, kubutisa batata ina vandaka na luve ina ve ya kubutisa, bamama ina vandaka na luve ina ve ya kubuta bana. Mais mama ya munu vandaka nganga. Bunganga ina ni bankoko, batata yandi bikilaka yandi. Ya vandaka diambu ya kusadisa. Ina mama ya munu, mutindu ba ke bokila yandi, yandi ke simba nge, lusalusu ya nge me kuma ni kuna. Mais yandi vandi kusadisa babantu ya mpamba kaka, kulomba ata kima mosi ve. Ni ina vandi kupesa ngolo ya bunganga ya yandi. Nganga ni nani? Ni bayina ke kukengelaka bwala, kusadisaka. Nganga ni bayina ke tadila diambu ya dikundu, imbi ina ke na kukwisa na kati ya dikanda to na kati ya bantu. Nganga ni nani? Ni bayina kusadisaka bantu. Ya kele mukayulu ina nge kele na kuyamba na bankaka ya nge to Nzambi Mpungu me kupesa na kati ya dikanda ya beno na kusadisa bantu ya nkaka. Ya kele busina, ha, na kupesa bubote na babantu, na kubumba mpe babantu. Ni mutindu ina ya kele, ha? Ya kele ngolo ya kimpeve, bunganga ya kele ngolo ya kimpeve na kunwanisa bantu ya makundu. Nganga na bantu ya makundu kele muntu mosi ve. Nganga kele ya nkaka, muntu ya makundu kele ya nkaka. Muntu ya makundu, kisalu ya yandi kunata mfiotokoso, mfwilulu, bidilu, manyongo, kukwamisa bampasi ya mutindu na mutindu. Kisalu ya nganga ni kunata lubikusu. Kisalu ya nganga ni kunata lusalusu. Kisalu ya nganga ni kubumba babantu na diambu ya imbi ina ke na kukwizila bawu. Kisalu ya nganga ya kele kutadila na ntama imbi ina ke na kukwiza. Yandi sadila ngolo ya kimpeve ina yandi kuzwaka na nzila ya bankaka ya yandi, ina bankaka ya yandi kuzwaka na nzila ya Mfumu Nzambi ya Mpungu, na kusadisa dikanda. Ni kuna beno kutala, ntangu Ngwebiso Mathurin Albert, muntu beno bokila Sassou Nguesso Denis, ntangu yandi kwiza baka kimfumu na diambu ya matuza, kisalu ya ntete ina yandi salaka na kumanisa banganga nyonso, kufwa bawu losilo po, losilo po, losilo po. Ya vandaka samu yandi vandaka na nsatu ya kukotisa dikundu na kati ya bantoto ya Bakongo, samu yandi kuyala mutindu mfumu na kati ya tombe na bantoto ina kele ya yandi ve. Kisalu ya bawu vandaka ni ina. Ina me kusadila babantu mutindu bantumi, baninja, bacobra, kisalu ya bawu kusosa nganga ni nani e, na kati ya kizunga ina e. Banganga mingi, bamimanisa bawu po, bamimanisa bawu po, bamimanisa bawu po. Mais kansi na beto ina me kukula, na kutadila mutindu mama ke kusimba kaka muntu, yandi ke kuzonza kaka diambu mosi, zole, tatu. Lusalusu me kwiza, ya kele na kati ya menga, na kati ya nsuni, na kati ya kimpeve, na kati ya mwelo. Ni kuna, beno mosi beno ke na kutala, ntangu beto kotaka na diambu ya kunwanina Bakongo, ya diambu ina beto tadila Fédération ya Kongo, kunwanina bantoto ya Bakongo, kunwanina bimvwama ya Bakongo, kunwanina bantu ya Bakongo, beno me tala ti Pongi me kusoba ve. Pongi me kusoba ve. Pongi me kusoba ve. Pongi me kusoba ve. Samu ke ya kele diambu ya lukwikulu, ya nungunu, ya buzitu, ya ke diambu ya ntinu, samu na munu mpe bampangi ina me kusimba beto, beto nyonso ke na kusala, ya vanda tata Zinga ya ntete, mfumu ya Loango, tata Birangi, mfumu ya Niari, mama Olga, mfumu ya Mpangala. Munu Pongi, mfumu ya Bouenza mpe Lékoumou. Beto me kukangama mutindu muntu mosi, kuzonza na ndinga mosi, kudiata na lutambi mosi. Ya ke ni mutindu ina, na diambu me kutala lukwikulu. Beto me kuma mutindu bana ya banganga. Banganga. Ya ke lutumunu, ya ke lusakumunu ina Mfumu Nzambi ya Mpungu kwiza kutula na Bakongo. Nge ina kele Mukongo, mwana ya Mukongo, si nge zaba nganga ve, ah, nkumbu ya nge Mbungunu. Nkumbu ya nge Mbungunu. Nganga ya kele diambu ya mbote, na kutunga, na kubumba, kupesa lusalusu, kupesa mwinda na kati ya dikanda, na kati ya bantoto. Fédération ya Kongo, insi ya mona, mutindu beto me tuba na lumputu. Si beno kutala bantoto ina kele na kati ya mbanza ya Afrika kuna, ha? Ina beto bokila mbanza ina ya bandombe, beno kutala mutindu beto kusalela ya bawu, insi ina beto tuba na lumputu, 55e pays ya insi ya mona, ya tanu na tanu, tanu na tanu. Insi ya tanu na tanu, hein? Fédération ya Kongo. Beto me tubila bawu ti, beto me kusalela ntete na kuvutula Bakongo na kati ya kintwadi ya bankaka ya beto. Bankaka ya beto, mutindu beno kutula, beno me tala kizizi yayi. Bankaka ya beto vandaka ni awa na kati ya Fédération ya Kongo. Mais yayi mpe kele bantoto ya Bakongo. Samu ntangu yina mindele ya imbi, bantu ya Pompidou, bantu yina beto bokila ba Falanse, kwizaka, bakwiza tala bankaka ya beto, bankaka ya beto me tubila bawu ti: oh, bantu yina beno na kunata awa, beto zola ve ti beno kutula bawu awa, beno kwenda tula bawu na zulu ya awa. Samu bankaka ya beto zaba ti awa na zulu ya awa vandaka, bawu ni kubokila ya mutindu kaka kibende ya maza, yina ba ke lobaka bambisi. Beto ti: oh, beno na kwenda kuvukisa bimpumbulu ya mutindu yina ve na beto. Beto zaba bawu ve, abana kuvanda bantu ya beto asiki, asiki mpia. Ba me tuba beno kwenda tula bawu awa. Samu na bankaka ya beto, na zulu ya awa vandaka kibende yina ba ke kukengela bambisi, kibende ba ke kukengela bibulu. Ya kele bantu yina ke na bonzi ve. Ya vanda bantu ya mpamba, ya insi ya nzenza. Beno me tala. Mais bakuluntu ya beto me kukotisa bibulu na kati ya ntoto ya Bakongo. Ni kuna beno me kutala, mfiotokoso me kukota na ntoto ya Bakongo. Manyongo me kukota na ntoto ya Bakongo. Mfwilulu me kukota na ntoto ya Bakongo. Bidilu me kukota na ntoto ya Bakongo. Mpasi ya mutindu na mutindu me kukota na ntoto ya Bakongo. Kukwamisa me kukota na ntoto ya Bakongo. Ni kuna beno kutala ti yayi vandaka kibende yina vandaka bankaka ya beto vandi kusalila mumbungu. Busina vandaka mingi. Bisalu vandaka mingi. Kubikisa vandaka mingi. Ya me kukuma bidilu na bidilu, manyongo na manyongo. Nkondolo ya mbongo, nkondolo ya kisalu, samu ti bakuluntu ya beto mingi me kukotisa mukuyu na kati ya inzo, na kati ya lupangu, mutindu muntu me kukotisa mpuku na kati ya inzo yina kele na munyaka ya nguba. Beno mosi mpe kuzaba ti kibende yina kele na munyaka ya nguba, si mpuku me kukota kuna, a mpuku yina kubasika asiki mpia. A mpuku yina kubasika na kati ya inzo yina, kaka ntangu munyaka ya nguba ke kumanisa. Beno zaba ti bantoto ya Bakongo, ya ke bantoto ya lusakumunu ya Mfumu Nzambi ya Mpungu. Yandi kwiza kutula wolo, palata, bimvwama ya mutindu na mutindu, pituloi, bayinti, matadi ya ntalu, yina bantu nyonso ke na kusosa, hein? Ya kele ni awa na kati ya bantoto ya Bakongo. Ni kuna beto Bakongo, mutindu ba ke tuba nzonzolo ya beto ya lutumunu ni: Mukongo, sala, sambila, sambila, sala. Mais nge ke kusambila nani? Nge kusambila ve Yesu ya mundele, nge kusambila bankaka ya nge, nge kusambila Mfumu Nzambi ya Mpungu. Lubieko, lusalusu, nyonso matondo ni na Mfumu Nzambi ya Mpungu. Mpe bankaka, tata ya nge, mama ya nge, bayina nyonso me kukwendaka, ni bawu ke nzila ya mpulusu ya Mukongo. Ni kuna beto tubaka na beno ti beno katula bakulusu yina beno kutulaka na bandiambu nyonso ya bana ya Bakongo, samu ti bakulusu ni yawu ke na kukanga bamwelo ya babantu ya beto nyonso yina ke na kisika ya nkaka yina beto na kutala diaka, beno kimona meso. Samu ti na kisika yina ba kele, ni kuna ba kudilaka beto mvutu na bankaka mpe Mfumu Nzambi ya Mpungu, samu ba kwiza kusalisa. Beto me kubikula, beto me kutubila beno, a beno na kuwa asiki, asiki mpia. Bakulusu ke ntete na bandiambu, beno katula bakulusu yina. Samu ti bayina nyonso kele na kibende ya nkaka na nzila ya lufwa, mais ba kele ya moyo, bampeve ya bawu, bamwelo ya bawu, ke kudilila beto mvutu na kwiza kunwanina Fédération ya Kongo, yina kele kilemba nzawu, yina kele kokoko, Kongo ditadi, yina kele ngolo ya nene, yina lenda mumbosi to muntu ya insi ya nzenza to mundele lenda kuningisa beto ve. Fédération ya Kongo ya ke mutindu inti ya mukondo. Hein? Beno mosi beno kuzaba, inti ya mukondo ke kulakisa inki? Bunene, ngolo. Inti ya mukondo yina ya ke kumena kuna bamvula na bamvula na bamvula na bamvula. Ni yayi beto ke bokila Fédération ya Kongo. Hein? Beno tala mutindu Mfumu Nzambi ya Mpungu na kilumbu yayi kimpeve me kukula. Kilumbu yayi ba me tuba ngonda ya nene, yina bankaka ya beto na babwala ke na kubikula na kunata bubote. Beto mpe me zola nzonzolo kubasika na kilumbu yayi, na mpimpa yayi. Beno tala na bwala ya Pompidou, muntu ba ke bokila premier ministre ya bawu ke kubasika na kuzonza. Mais samu na inki ya me kusola kilumbu ya mbasi, ya 14, samu ba kuzaba ti na mpimpa yayi, na kilumbu ya 13, yina ngonda me kuma ya nene, ba ke kusala kimpeve ya bawu ya tombe. Samu na kukanga bamindele nyonso ba kukota na nzila ya bawu. Mais ni kuna mpongi, mutindu mwana ya kukuba na kimpeve me kutelama na kukanga bawu nzila, na kutula bawu kibaka na nzonzolo ya munu, mutindu mwana ya Mukongo, na kukanga bawu nzila, samu ti bantu na kubwa. Bantu ni banani? Ni Bayuda yo ya luvunu. Bayuda yo ya luvunu. Bayina me kuyiba kimpeve ya Mukongo. Bayina me kuyiba bimvwama ya Mukongo. Bayina ke kubula ntulu ti ni bawu ke dikanda ya Mfumu Nzambi ya Mpungu. A bawu na kuvana dikanda ya Mfumu Nzambi ya Mpungu, asiki, asiki mpia. Dikanda ya Mfumu Nzambi ya Mpungu ni nani? Ni nge na munu Mukongo. Mutindu kibusi me tuba ti o, Bakongo ke na kubakula ntete ve, wapi ngolo ya kimpeve ke na bawu? O batata na mama, peleko nsayi mingi na yina me kuwa, me kutanga bisoniki ya kibusi na me tuba ti o, Bakongo ke na kubakula ve, wapi ngolo yina ke na bawu na kimpeve. Mais ba pongi kubakulaka ngolo ya Mukongo. Ni kuna beno me tala, beto me kuzangama na kimpeve. Beto me kuzangama. Ntangu beto me kuzangama, beto me kukangama ni kuna. Beto me kukangama ni kuna. Bawu na kulosa beto asiki mpia. Samu beto me kumena kuna na kati ya lutumunu ya Mfumu Nzambi ya Mpungu mpe bankaka ya beto. Ha? Batata na mama. Ni kuna beno me tala, beto me tuba ya na lumputu, mutindu bawu mosi me kutsonika, bawu na bamindele me kutsonika yawu kuna, beto me kutula yawu awa. Na yina me tadila diambu ya bimvwama ya beto kuna, ha? Mu zola kulakisa beno yawu nswalu, nswalu, ha? Mutindu ba me tuba compagnie yayi, kele compagnie ya mindele yawu na bwala yayi ba ke bokila Canada, ha? Mu ke kunata yawu na nswalu, nswalu awa, ha? Samu me kubakula yayi ya kele inki, ha? Ba me tuba, ha? Ba me tuba inki. Ba me tuba inki. Mu tula yawu nswalu, nswalu, ha? Mu sala ya na mwa zulu, zulu awa. Ba, mu kanga ntete awa. Mu sala awa. Mu zaba si me na kutala yawu, mais kasi ni mutindu ya kele, ba me tuba, Mali me kubanda, bwala ya Mali, bwala ya bandombe, me kubanda kubaka bimvwama ya bawu, kubaka wolo ya bawu. Mali me kwenda kuzukula wolo ya bawu, yina compagnie ya bawu bokila Barrick. Mali me kubaka batone 3, batone 3 ya wolo. Tone na Kikongo ni inki? Batata na mama, ya kele mpasi. Tone ya wolo. Mais tatu ya mvimba Mali me kubaka yawu. Mali me tuba na bawu ti o, yayi kele bantoto ya beto. Beno ke kwiza kusadila bimvwama. Wapi mutindu wolo nyonso ni beno ke kubaka? Mali me tuba na bawu o, beto na kundima diaka ve ti beno kwiza kusadila na kati ya ntoto ya beto kubaka bimvwama ya beto. Beto ke kulutila na kubaka kitini ya wolo yina beto ke na kusala na bantoto ya beto. Ni mutindu ya fwana kusalama. Bamfumu ya Mali, babakala ya kukuba, bayina me kukota na kati ya ndiatulu ya Mfumu Nzambi ya Mpungu, bayina me kuzangama na kimpeve, me tuba ti o, beno ke bokila beto ti beno ke bayinza ya bumputu, ya bubola, kasi wolo ke na beto, beno ke kwiza kubaka yawu, beno ke tuba ti beno ke bayinza ya mvimba, ya ngolo ya busina. Kansi busina ya beno me ke na kubaka na bantoto ya beto. Bamfumu ya Mali me tuba ti ve, ya lenda kusalama mutindu yina diaka ve. Mali me kubaka batone 3 ya mvimba ya wolo, na batone 4 yina compagnie yina vani me kusala, salila. Yina bokila Barrick ya wolo, Barrick ya ke compagnie ya Canada. Yayi bayina ke sonikaka bamambu me kusonika na kilumbu ya bubu yayi, ya 13 na ngonda ya ntete ya mvula yayi, yina bokila ya 2025. Mukongo, yayi kele bantoto ya nge, bimvwama kele ya nge, beto lenda kubika ve bambosi to babantu ya nkaka kwiza kusalila kubaka busina, e nge ke kuna na kubula bau maboko. Nge lenda kubulila bau maboko ve. Beno tala Netanyahu. Netanyahu me basisa bizizi kuna. Me sala ya na lumputu. Netanyahu ke nani? Yandi kele kaka muntu mutindu nge na munu. Yandi me kwiza na kima ya bau, na l'ONU ya bau kuna. Yandi me telama kuna, yandi me zanga, yandi me tuba ti, oh, munu Netanyahu, yayi ni bizizi ya mona, yina ba ke tuba ti na Afrika ya nkaka yina bandibu ikele. Yina ngano la satiki. Yandi me tuba na bau ti mu ke kufwa babantu yayi nyonso, mu ke kubaka bantoto ya bau na ngolo, na kukubula bizongo. Muntu yandi ke lakisaka yandi na l'ONU kuna me tuba ti, oh, misiku ya beno ya l'ONU mu me kupasula yawu. Mi tula yandi na lumputu kuna, ni me kupasula. Muntu yina ba me kutula na kimfumu na bwala ya mbanza ya Michael Jackson, bokila Trump, me tuba ti, oh, yandi ke baka ba Groenland, bantoto ya nge na bwala ya ba Danemark. Yandi zola ti Canada kukota kukuma mwa kibende ya bwala ya bau ya Michael Jackson. Ni pi yandi me tuba. Ni pi yandi me tuba. Yandi zola kwenda kubaka kisika yina babote ke kusabukaka na kote ya bwala ba bokila Panama. Samu ti ya kele bibende yina busina kele mingi. Canada ke na busina mingi. Insi ya bau ya bwala ya Michael Jackson me kutengama, imeni me kubwa. Ba me kota na bubola. Kisalu ya bau muyibi na kulakisa bubandi na bizongo na minduki ya bau. Ba ke kwenda sosa kibende ke na bimvwama so ba sosa kubaka. Samu ba kutata ngo wana busina, kudiata bampangi. Bau na Bayuda ya luvunu. Bayuda rio ya luvunu, beno zaba Bayuda rio ya luvunu. Ni bau ke na kupesa minduki na ngwepso Mathurin Albert, muntu beno ke bokila Sassou Nguesso Denis, na kufwa Bakongo. Salomon ke Muyuda rio ya luvunu. Ba Gatner, bayina me kufwa babantu mingi na bwala ya Fédération Démocratique du Congo, bokila Kinshasa kuna. Bau nyonso Bayuda rio ya luvunu. Mfululu ba ke na kunata na bantoto ya Bakongo ni Bayuda rio ya luvunu. Samu ti ba kuzaba ti yina kibende yina Mfumu Nzambi ya Mpungu na ngwisani ya yandi na dikanda ya yandi, Bakongo, dikanda ya ntete yina na solaka, yandi pesaka bau busina ya kulutila. Ni bau ke na kuyiba. Kusosa kuyiba kimpeve ya beto Bakongo, kusosa kubaka kibende ya beto na kufwa beto. Ba me kwiza kutuba yau, kento me tuba yina, oh, luzingu ya bau ni Bakongo ke kunata bau mfiotokoso. Ni kuna beno kotala ba ke na kunwanisa beto ntangu nyonso na mpimpa na ntangu na kimpeve ya bau. Kimpeve ya mayuya. E beno zaba ti ngolo ya nzasi ya kele ngolo ya Mfumu Nzambi ya Mpungu, yandi me kupesa yandi na Bakongo, ni Bakongo ke kusalaka nzasi. Mpini ya kele ngolo ya Mfumu Nzambi ya Mpungu, kaka ni Bakongo ke kusalaka mpini na inza ya mvimba. Ni kuna Nzambi Mpungu na kilumbu ya kimpeve ya kukula me tuba ti: Pongi, tuba diambu ya Fédération ya Kongo kusalama na kilumbu yayi mutindu bikudula na munu, tuba na munu: Yinki nge beno zola? Bakongo me tuba ti ba zola kutala na kimona meso, insi ya bau ya mona, yina Mukongo ke kubaka bimvwama, yina ke kusadila yau, ke kutunga, ke kudiatila, ke kukabula na muntu yandi zola. Mukongo, yayi ya nge, baka yau, sadila yau, tunga, ngengisa. Ni kuna munu Pongi me kwiza kutuba yau na kilumbu ya kimpeve ya kukula, yina ngonda me kuma nene. Munu mpe me kutuba yau na Mfumu Nzambi ya Mpungu: Ah, Tata Nzambi, dikanda ya nge me kudila, bana ya nge me kudila, mfiotokoso me kubula, mpasi ke na kuduma. Bwabu yeka ntangu na nge na kupesa na mvula yayi ya mona Fédération ya Kongo minduki ya ngolo, ya kimpeve, ya nsuni, yina beto bapongi ke na kwenda kusosa Nzambi Mpungu. Basisa kwani yau, na kwiza kubasisa dikanda ya nge na mpasi, kunata mfululu na bamitantu ya Bakongo, Bamboshi, bantu ya zulu, mindele ya imbi ya Pompidou. Beto ke fwa bau na bantoto ya beto, azulu na kubwa aseke, aseke pia. Ni mvula yayi, beto ke na sasa kutala yau na kimona meso. Netanyahu kele kaka muntu, mutindu nge, mutindu munu. Muntu ya yandi ke vandaka na kibende ya l'ONU kele kaka muntu. Donc, bau ba lutila Mukongo na bunene? Mfumu Nzambi ya Mpungu, mu kanisa ti ve. Beto kwizaka ve na ntoto yayi na kwiza kunata bampangi, beto vanda babola, baboy, bayina ke kunangunaka bifunda ya bampangi. Beto kwizaka na ntoto yayi mpe na kutelama kuvanda mutindu babakala ya kukuba ya ngolo, bakento ya kukuba ya ngolo. Ni mundele ve lutila Pongi, to Birangi, tika ya zinga ya ntete, Mama Olga, nge Mukongo ya kento to ya bakala na ngolo. Yayi me kuma ni ntangu na beto na kubaka imbi ya bau nyonso, muzingu ya bau nyonso, ba kwiza kutona bantoto ya kunata ya na babwala ya bau mosi. Nge na munu kukanisa, yayi ni ntangu na beto na kukotila babantu mutindu ba Macron, kukwenda kutulila bau, allez, beno kwiza awa, beno kombola banzila, beno kusula binkoso ya beto bandombi. Mvula yayi ya kele mvula ya bimangu ya bunene. Na kilumbu ya ntete yina ngonda me kuzangama, nge Mfumu Nzambi ya Mpungu, kwiza ya nge kusadisa beto Bakongo, beno bankaka ya beto, bayina beno me kusabuka nzila, beno ke na kibende yina. Yayi ni ntangu na beno na kutelama kintwadi na kuvulumuna nyonso ya kukuba ya mpeve, yina beto ke bokila ba titan protecteur ya ba peuple, ya bana bangomba, bayinti, babibulu nyonso ya nsisi kukwiza na kisika ya Mukongo kintwadi mutindu muntu mosi, kudiata na nzila mosi na kunwanisa mitantu ya Bakongo na kati ya bantoto ya bawu ya longo, nge yina Mfumu Nzambi ya Mpungu kwiza pesa beto. Tiya, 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 diambu ya mbote, kukatula nyonso ya imbi, wangula nyonso ya nsisi. Lu me tala na bwala ya Michael Jackson na Los Angeles, ba bandit ke na kusalila tiya na kukatula kuzimbisa bisalu, bansalulu ya bawu ya imbi ba me kusala. Bayakaka me kota na kitezo ya kuyoka bayinzo ya bampangi, samba kwiza kutunga, kutekisa yawu na samba kusalila ndandu. Bayakaka me kwiza kuzimbisa bamfulu ba me kunata na babantu, samu ti luyalu kubwila bawu ve, ni mutindu yina. Yina ba ke bokila na lumputu ruine. Beno me tala na kati ya ntoto ya Bakongo, Bamboshi, Bangala, bantu ya esi ya nzenza, bantu ya zulu yina beto bokila ba nordistes, me kunata ruine, nzio tokoso, kutiya na kati ya bantoto ya Bakongo. Na kuyiba mbongo, losilo po, kufwa Bakongo, nkondolo ya bisalu, mpasi ya mutindu na mutindu. Mukongo me kuma kaka mutindu muntu ya kimpumbulu na nzila. Yina ba bokila la ruine. Ya ke mutindu tiya, me na kati ya tombe ya bawu. Mais na kilumbu yayi ya kimpeve, beto ke na kulomba tiya ya yandi kibeni Mfumu Nzambi ya Mpungu kukota, kuyoka, kuwangula nyonso ya imbi, kupesa Mukongo kukuma tiya, kisika yina, kisika nge kele. Nge ke na kati ya dikanda ya Mukongo, nge kukuma tiya na Mumboshi, tiya na muntu ya munordiste, tiya na mundele ya Pompidou, to mindele nyonso ya imbi ke na kunata tombe. Mpungi me kutuba. Beno yina bantu ke na kubakula kimpeve ve, o muzingu, wana ke na kimpeve, beto me kununga, nungunu ya beto me kusalama. Yayi me kukuma ntangu na kunata nungunu ya kimpeve na kati ya kinsuni ya kimona meso. Bamboshi, bantu ya zulu, ba me kuma bafalaizo, bafalaizo mutindu Biblia, bamosi me kutuba. Bafalaizo yayi beno na kutala. O, beno kutala diaka bawu, beno kutala diaka bawu ve. Bafalaizo yayi beno na kutala, beno na kutala diaka bawu, asiki, asiki mpia. Bamboshi yayi beno na kutala. Bantu ya zulu ya beno na kutala, beno kubula lulendo. Beno kutala diaka bawu ve. Samu ti lusalusu ya Bakongo ke na kukwiza na bilumbu yina ke na kukwiza, na kati ya lusalusu ya ngolo ya Mfumu Nzambi ya Mpungu, Mpungi na mantwala, Mpungi ke kusala yawu, samu ti Bamboshi ya beno na kutala, beno kutala bawu kaka mutindu bombe ya tiya. Mutindu bombe ya tiya. Kuyoka bawu, bana ya bawu, babebe ya bawu, ni mutindu kunata mfwilulu ya mutindu, mutindu ya nsisi. Ni mutindu ni ya kele. Si nge ke Mukongo, nge kota na budebrazis, kusa kotisa beto na banzonzolo ya buzoba, mfwilulu mutindu bombe ya tiya. Ni mutindu ni ya kele. Me tuba na nkumbu ya Mfumu Nzambi ya Mpungu, Mfumu ya lulendo, Mfumu ya Bakongo. Me tuba ya na nkumbu ya batata ya beto, na nkumbu ya bankaka ya beto, munu Mpungi mutindu mwana ya nganga. Ngonda me kukuma, ngonda ya nene, nzonzolo ya beto me kutuba, wo, Fédération ya Kongo kimona meso na kudiata na zulu ya mitantu ya Bakongo nyonso. Mukongo ke kele mbanzau. Mukongo kele ko, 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 kong ditadi. Ko, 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 kong ditadi. Ko, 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 kong ditadi. Matondo na nguli ya mbote. Tata Nzambi kubieka, bakoko babieka. Ya ba colère ve, kaka ya ba nsayi. Matondo. Ye, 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 abu, abu pia. Matondo na nguli ya mbote. Beno lala mbote.